चलो, सबका इंदर पटेल को जय हिंद, जय भारत, नमस्कार। आज हम बात करी रहा है कि टीवी सीरियल, टीवी पे आने वाला धारावाहिक ना कि हमारा मानव जीवन में बहुत महत्वपूर्ण महत्व रखा है। यानी टीवी पे जैसो देखे, असो बच्चा, बच्ची, महिला, बुजुर्ग सब करनो चाहे, तो कुछ नहीं। नाटक ना में, जो आजकल ये नाटक ना चली रही, इनमें कुछ अच्छी बात ना बताए, कुछ बुरी बात ना बताए, लेकिन प्रसिद्धि का चलते कदी कदी कोई राइटर ने कोई डायरेक्टर या बात भूली जाए कि हम कई गलती करी रहा है, और वी छोटी छोटी गलती ना पकड़ में कर ले, हमारा गाँव का लोग ना भी कर ले पकड़, असो नहीं है। ग्रामीण जन ना बहुत समझदार ने होशियार रहे। अब कई वाक्यो हुयो, हूँ तमारे 1 सेकंड में बताने की कोशिश करूँ, हाँ, कि हूँ घरे बैठो तो म्हारी श्रीमती जी ने क्यो कि काओ कई करी रहा है, तो मने क्यो बैठो है। तो काओ, वा यूं समझे कि जैसे म्हारा वीडियो ना मोबाइल में आवा कि नहीं, वीडियो में जो तारक मेहता ने भी अपना मोबाइल में देखी ला, तो वा भोली बंधु यूं समझे है कि इनकी न उनकी तारक मेहता की टीम की ये सब मिलता भी होगा, फोन में कई बातचीत ना होती होगी, तो इना दृष्टि से वा सोची न म्हारे कई की रही है कि काओ तम, तमा मोबाइल में भी जेठालाल न पोपटलाल न वे भी आवा नी, तो मने क्यो हाँ आवा नी, तो के, क्यों तम कई करो नी, तो मने क्यो हूँ कई करूँ, तो के वी तमारी इंदौर की अरबिंदो कॉलेज में डॉक्टर नी संवेदना जी, वी तमारे से मिलने आई थी सिपरा, उनसे बात करो नी, तो मने क्यो भाई कई बात करूँ, या तो बता संवेदना से कई बात करूँ, क्यों खोपड़ो खाई रही है सवेरा सवेरी? के तो इना अय्यर साहब ने उने बबीता जी का कई छोरो छोरी नहीं होतो, अन उने मेहता जी का भी, वो तारक मेहता अन उना अय्यर साहब घरे दोई के ब्याव के कम से कम 15 साल तो अपना ज नाटक देखते देखते हुई गया। अन वी कदी कहीं डॉक्टर में भी नहीं गया बापड़ा ना, कई मालूम उनका डॉक्टर को मालूम नहीं है, तो तम उनी संवेदना जी से बात करी, उनको कई करो, अब उनकी उम्र निकली जाई रही। अन तम मैरिज ब्यूरो में नी होय, तम की रहा था कि मैरिज ब्यूरो है, तो उना पोपटलाल को ब्याव करे दो भैया। बापड़ो बहुत परेशान है वो पोपटलाल, उको देखी देखी ने हम परेशान है। तो मित्र हुण, तम देखी रहा हो कि म्हारी श्रीमती जी ने ये दो तीन बात ना पकड़ी, और या तारक मेहता की सीरियल हम काफ़ी समय से हम भी देखी रहे, आप भी देखी रहे, आप कई करा, इना सेट मैक्स वाला ने उन्हें कहा कि सूर्यवंशम पिक्चर, तीसरे दिन अमिताभ बच्चन के जेर पिवाड़ न उल्टी करावा वो, अन यो सब टीवी वालो दिन भर न रात भर तारक मेहता का उल्टा चश्मा, पर ई तारक मेहता में तीन चार चीज ना ऐसी है जो राइटर ने डायरेक्टर सबका अब समझनी पड़ेगी भैया।